K'ajt ojroner, uk'ab'a' e mama' b'ajram yi e mama' t'ur. War che kochwa era: Tama inte' tikwar sakojpa'r, wa'r e mama' t'ur, war ukopi e k'anwinkarob' twa' e orajk'in wya'r. B'antaka era uyub'i inte' nuxi' arwa'r. Jax ayi e mama' b'ajram. Ajá, mama' t'ur, che e b'ajram. Era ma tya' twa' ilok'oy ajni. Era a'xin iketpa twa' inte' imb'utz wya'r. Eri'x ixto e mama' t'ur sutpa uwira cha'gojr nukta' tun tama ujor e santar yi ub'ijnu uwira inte' cheyaj. B'ajk'at xe' ne'n jax inte' imb'utz wya're'n, yi ne'n k'oxe'n, che e mama' t'ur. Iran tichan yaja', tu'jor e santar. Yaja' turo'b' cha'kojt niwakaxob', yi uyub'i intares inkojt. ¿Tuk'a twa' ixin ak'uxi inte' chuchu' wya'r tya' uyub'i ak'uxi inte' nojta' wya'r? Kochwa e mama' b'ajram war ani tu'warar e k'in, ma'chi uyub'i eron imb'utz ani, yi uch'ami e ojroner xe' arena. Ya' ixto uyakta ixin e mama' t'ur tu'jor e santar tichan, yi jaxir war akojsan ejmar. Tya' k'otoy tu'jor e santar tichan, e mama' t'ur che: Xich'i ak'ab', mama' b'ajram, war inyari watar e nojnoj wakax. Ya' ixto e mama' t'ur ixin tya' ch'a'r e nojta' tun yi uyari ixin. E tun ixin wakchetaka. E mama' b'ajram turu ani taka me'yra tzayer, xe' ma'chi uwira e nojta' tun xe' tari tu'jor yi pajch'a umen, yi ketpa taka inte' k'uxb'aker tama me'yra winalob'. E mama' t'ur lok'oy ajni taka me'yra tzayer. Kanwa'r: kak'ampesik kana'tanyaj xe' e jaxtakir.